اَژ، اَژ، کُس چھُ؟ رَہی۔ رَہی؟ ہے، رَہہِ لالا، ہے، وَلا، اَژ، اَژ، اَژ۔ اَژ لَگے۔ آے لَگے ؤنِتھ۔ ہے، ہے۔ ہے، رَہہِ۔ السلام علیکم۔ ہے، وعلیکم السلام۔ ہیا، ژٕ کیٛاہ یِہوٚے ٹھٔنٛگہِ ہیوٗ یِوان؟ ہیا، ہے، سیوٚد بَنی نا میون۔ ژےٚ کیٛاہ گوٚمُت یِہوٚے یَزار دورِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ شُرٛک ہیوٗ؟ ژےٚ کیٛاہ ہوٚل گوٚمُت؟ ژےٚ کیٛاہ اَکھ پھیوٚک بۄن، بیٛاکھ پھیوٚک ہیوٚر؟ ہیا، ژٕ کیُتھ لٔڑکہٕ ہن اوسُکھ؟ یہِ حظ چھِ کِمبِر رَلاونہٕ سۭتۍ گژھان، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ ہے، رَیا، ژٕ ہا بُلایوکھ اَمہِ موٗجوٗب نا، اَسہِ حظ چھُ أمِس کورِ وۄنۍ گَرٕ گژھُن۔ ہے؟ اَصٕل حظ گوٚو۔ آ، ہا، یہِ چھِ خوشی ہٕنٛز کَتھ۔ اَسہِ ہا دوٚپ ژۄچہِ کھَنٛڈ 5، 10 تہٕ بیٚیہِ کَرو کُلچہِ کِلوٗ 5، 10۔ ہے، دوٚپمَے کُلچہِ لگ بگ کُلچہِ کِلوٗ 5، 10 گژھن آسٕنۍ۔ گژھن نا؟ 5، 10 حظ ووٚنمَے نا گۄڈَے، 5، 10۔ آ، کُلچہِ کِلوٗ 5، 10۔ دوٚپمَے، گٮ۪و لاگوکھا کٲشُر کِنہٕ ہُے لاگوکھ پنٛجٲبۍ؟ نہ حظ، اگر کٲشُر بَنہِ حظ، سُہ گژھِ ہا اَصٕل۔ وۄنۍ گوٚو گژھِ آسُن کٲشرُے۔ کٲشرُے حظ، اَدٕ کیٛاہ؟ یہِ چھِ عزتٕچ جاے، اَتٮ۪ن گژھِ آسٕنۍ کٲشرُے۔ رہیو! رہی! اما، یہِ چور کوٚت گوٚو؟ سامان تٹھا چھا نٮ۪بر کُن تھٲومٕژ؟ ژۄچہِ نِیہِ نہٕ ییٚتہِ کٲنٛسہِ؟ یہِ گوٚوا ژاٹھ آسُن؟ دُکانا تھوٚومُت یَلہٕ، پانہٕ گوٚمُت خبر کوٚت گوٚو؟ رہیو! رہیو! رہی! ہے دوٚپمَے، ہے، ہے، یہِ کھرٛۄکھ کَڑان۔ ہے، رہیا۔ رہی۔ وۄنۍ حظ وَن حظ خۄجہِ صٲب۔ ہیا، أسۍ کیٛاہ وَنان؟ اَہن حظ، مےٚ حظ بوٗز، پوٚز حظ چھِ۔ تَلا، تَلا، مےٚ وَن کیٛاہ بوٗزُتھ؟ تۄہہِ حظ ووٚنوُ، یہِ حظ، یہِ کیٛاہ چھِ وَنان اَتھ؟ دوٚپوُ، اَسہِ چھِ نیاز تہٕ پَتہٕ ییٖزیو سٲلِم سالَس۔ سالَس؟ ہیا، ہیا، ژٕ کھرٛۄکھ ماران چھُکھ؟ ہے؟ ہیا، ہیا، اَسہِ نا چھُنہٕ نیاز۔ ہیا، اَسہِ ہا کورِ گژھُن گرٕ۔ ہیا، اَسہِ ہا ژۄچہِ بَناونہِ۔ ہے، ژٕ کیٛاہ ہو وَنان؟ ژٕ ما چھُکھ خواب وٕچھان؟ نہ حظ، بِذٲتی حظ گٔے کٲم۔ أسۍ چھِ 3 بَجہِ حظ وٕچھان۔ وٕچھ حظ، خۄجہِ صٲب، 3 بَجہِ وۄتھان بَس، پَتہٕ لاگان گۄڈٕ توٚنٛدرَس زیُن، پَتہٕ گوٚو آب اَنُن، پَتہٕ گٔے خٔمیٖر رَلاوُن، پَتہٕ گٔے پیزٕ تَتٕنۍ، پَتہٕ گٔے کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان، گِردٕ پٔتۍ لاگٕنۍ، پَتہٕ گٔے تَمہِ پَتہٕ لَواس تھُرٕنۍ، پَتہٕ گٔے بیٚیہِ گِردٕ لاگٕنۍ۔ پَتہٕ چھِ یِوان کینٛہہ نَفر حظ، تِم چھِ وَنان، اَسہِ دِتو بٲکِر خانہِ۔ پَتہٕ گٔے بٲکِر خانہِ۔ وۄنۍ لاجَم وٕنکٮ۪س تیٖل وٲلۍ پوٚت تھایَم دَمَس۔ تَلہٕ حظ ترٛایم پَتھَر، پَتہٕ گوٚو ٹاس، زَن پھُٹ گرنیڈ۔ آیس توٚنٛدرس منٛز لداونہٕ۔ ہاے، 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 ہاے۔ یہِ کَتٮ۪ن گوٚو؟ سُہ کُس ٹاس؟ سُہ ٹاس نہٕ حظ خۄجہِ صٲب کینٛہہ۔ تیٚلہِ کیٛاہ؟ فون کوٚرُتھ نہٕ حظ ژےٚ؟ ہیا، ہیا، ژےٚ چھےٚ یا تِژھ بیل تھٲومٕژ، ژےٚ باسیووُے ٹاس گوٚو، ژٕ آیوکھ توٚنٛدرس منٛز لاینہٕ؟ ہے؟ مےٚ حظ چھِ اَمے موٗجوٗب تھٲومٕژ تیٖژ بَجہِ بیل، اگر ییٚتہِ یی نا فون، محلٕکۍ گُپن ژَٹن رَزٕ کٔرۍ۔ ہیا، ہیا، تُہۍ أزِکۍ کۭتیٛاہ چھِو؟ ہیا، تۄہہِ نہ چھَو نہٕ یِم بیلہٕ تہِ سیوٚد۔ ہیا، یَوٕ ہاے پَزے أکِس بیلہٕ فونَس۔ ہیا، مےٚ ہا گٔیو، بہٕ ہا آیوس گاڑِ تَل لاینہٕ۔ ہیا، تِژھ چھا بیل تھاوان یُس خطرٕ باسہِ؟ مےٚ چھِ نہٕ حظ نیٚنٛدٕر آسان بِذٲتی تَوَے۔ ہیا، تُہۍ ہا چھِو، ژٕ چھُکھ نا نٮ۪صٕف رٲژنٕے وۄتھان تُہۍ کانٛدٕرۍ نہ۔ اہنہ، اَتھ چھُ پٮ۪وان، اَتھ آسہِ پَتہٕ پٮ۪وان نہ حظ، 3 بَجہِ پٮ۪وان وۄتھُن تہٕ۔ ہیا، وۄنۍ چھُ یا ییٚتہِ خۄجہِ گرس منٛز، یا چھُ خۄجہِ گرٕ۔ ژٕ لوٚگُتھا ییٚتہِ وۄنۍ شۄنٛگُن۔ ہیا، لفظہٕ ہن کر تہٕ گژھ تہٕ پانس کھار تہٕ یہِ تیل وٲلۍ کتر۔ وَن حظ سا، خۄجہِ صٲب، ژٕے مےٚ کیٛاہ چھُ کرُن؟ ہیا، کَتھ بوز وارٕ۔ اَسہِ چھُ ییٚمِس کورِ گژھُن ہا گرٕ۔ کیٛاہ چھُ گژھُن؟ وارٕ کارٕ۔ تی ہے۔ آ، وارٕ کارٕ حظ۔ یہِ چھِ، یہِ زانہِ ہے نا، یہِ گٔے مےٚ خۄجہِ باے۔ اہن حظ، ہے۔ یہِ چھِ خۄجہِ باے، ہے؟ آ۔ ییٚمہِ نا تَمہِ دۄہ مِٹھایہِ لِفاف، ژٕ کیٛاہ وَنان؟ ہے؟ آ۔ اَسہِ چھُ کورِ گژھُن گَرٕ وارٕ کارٕ، ہے؟ گژھُن وارٕ کارٕ۔ اَسہِ گژھن آسٕنۍ کُلچہِ تہٕ یِم نا، یِم خانہٕ ژۄچہِ، یِمَن تِم نا تِم گول بَجہِ چھِ، تِم گژھن آسنہِ بَڑٕ نفیٖس تہٕ بَڑٕ مَزٕدار تہٕ بَڑٕ نرم تہٕ بَڑٕ شوٗبوٕنہِ۔ ژٕ کیٛاہ حظ وَنان؟ ماز بامبر، ماز آو تہٕ فِکِر خۄجہِ صٲب۔ اَسہِ سۭتۍ کر تہٕ لفظہٕ ہن، اَسہِ وَن تہٕ اَسہِ کیٛاہ چھُ دیُن؟ یہِ پونٛسہٕ پھٔلۍ کرہوے پَنٕنۍ حوالہٕ، اَسہِ دِ تہٕ ژوٚٹ، مگر یہِ چھے یا پتہ کر، اَسہِ گژھِ نَے، آز گوٚو 20ہِم، اَسہِ گژھِ نَے 23مہِ شامنہٕ یِم آسنہِ حٲضِر تہٕ نٲظِر گرٕ۔ وٕچھ حظ خۄجہِ صٲب، بہٕ وَنَے کَتھ حظ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ پانہٕ لفظ کٔرِتھ کِہیٖنۍ۔ وۄستہٕ چھُنہٕ حظ، سُہ چھُ تیز پہمتھ حظ۔ پَتہٕ چھِ گژھان بٔلۍ اَسہِ بکواس۔ پَتہٕ چھِ مےٚ ہفتس منٛز گژھان ژورِ لٹہِ چھُٹی۔ ژورِ لٹہِ چھُس بہٕ بیٚیہِ یِوان واپس۔ کیٛازِ؟ تَتھ چھُ تیز، چھُ تہِ پتہٕ ونان، "ژٕ چھُکھ کران پانے۔" اچھا، وۄستہٕ چھُے ژےٚ تیز۔ خطرناک حظ۔ مےٚ دوٚپ، اگر بہٕ سُہ اَنَن سۭتۍ، تٔمۍ سٕے سۭتۍ کٔرِو کَتھ، مےٚ چھُنہٕ حظ۔ ہیا، تٔمِس سۭتۍ گژھی یہِ پوٚٹ پَتہٕ لَگُن، پَتہٕ گژھی نہٕ آسٕنۍ بدل دٔنٛدٕر۔ سُہ حظ چھِ اَصٕل، اَکھ نمبر وۄستہٕ، اَکھ نمبر۔ یہِ ژوٚٹ چھا اَصلٕے کران؟ اوہ، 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 اوہ۔ دَپان، تٔمِس چھِ کھَتہِ پٮ۪ٹھ یِوان خٔریٖدٲری۔ ہے، دوٚپمَے۔ تیٚلے اَصٕل گژھِ۔ تیٚلے اَصٕل گژھِ، خۄجہِ صٲب۔ دوٚپمَے یا، تیٚلہِ کیٛازِ یہِ تیز؟ حظ تیز، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ اَہَن حظ، یہِ چھُ گَرِ کُے تورٕ، تٔمِس اوس نہٕ گَرے تیزَن۔ کَتھ بوز ریا، ژٕ چھُکھ پَنُن گوٚبُر اَسہِ۔ اَہَن حظ۔ بوز، وٕچھ، ییٚلہِ کانٛہہ کٲرۍگر کُنہِ کَسبُک آسہِ، ییٚلہِ کٲنٛسہِ کانٛہہ کَسٕب آسہِ، یہِ گژھِ آسُن نَرٕم۔ کیٛاہ گژھِ آسُن؟ نَرٕم، نَرٕم۔ یہِ گژھِ آسُن نَرٕم طبیعت۔ حال چھُ مَرژٕوانٛگُن نیوٗل، نیوٗل مَرژٕوانٛگُن۔ ہتا تٔمِس سۭتۍ کُس ہو کَری کَتھ؟ ییٚتہِ نَے چھے نہٕ۔ دَپ ما یِنہٕ پَتہٕ اَسہِ سۭتۍ تہِ لَڑٲے کَرِ۔ تِم ٲسۍ بامبر۔ پَتہٕ گٔے میٛٲنۍ کٲم نرماوٕنۍ، مگر لَفظہٕ ہَن کَتھ تٔمۍ سٕے سۭتۍ کَتھ۔ اچھا، تیٚلہِ تٔمۍ سٕے سۭتۍ لفظ۔ اَہَن حظ، بہٕ اَنَن یوٗرۍ اگر ژٕ وَنَکھ حظ۔ ہے خۄشباے، تھاے یہِ فون بنٛد۔ ژےٚ مےٚ دوٚپُے اوترٕ، فون ٲسۍ زِ تھاوان بنٛد اَمہِ ساتہٕ، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ کَتھ آسہٕ کَران، ییٚمہِ ساتہٕ وۄپَر ژۄپرَس تھی لفظ آسو کَران۔ یہِ حظ چھِ یِہوٚے کورِ ہُنٛد یہِ کَران، مول۔ اچھا، ہیہَر باب۔ ہیہَر باب حظ، اَدٕ کیٛاہ؟ سونہِ اوس کَران فون۔ ہے ہے، تیٚلہِ تھاے سایلنٹ۔ سُہ حظ مےٚ تھوٚمُت سایلنٹٕے۔ آے لَگے، یہِ گژھِ سایلنٹ تھاوُن فون ہَن۔ ژٕ وٕچھ، خٔریٖدار چھِ یِوان، یہِ چھُ اَمے ساتہٕ غٲب گژھان۔ دوٚپمَے یارا، ژٕ کر تیٚلہِ کٲم، آب مَنٛدنہٕ منٛز نیرِ نہٕ وۄنۍ کِہیٖنۍ۔ ژٕ کر تیٚلہِ کٲم، مگر بَلاے لَگے، بہٕ تھاوَے گۄڈَے کَتھ ؤنِتھ، أسۍ لَگو ہے نہٕ پَتہٕ اَتھ شرارتَس، اَتھ شورَس کینٛہہ۔ اَسہِ گژھِ آسٕنۍ ژوٚٹ صاف، باقٕے چھُنہٕ اَسہِ کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ؟ دوٚپمَے، ژٕ اَنُن تیٚلہِ یہِ وۄستہٕ، تیٚلہِ کَرو تٔمۍ سٕے سۭتۍ لفظہٕ ہَن۔ بہتر حظ۔ ہاں؟ بہتر۔ وَتھ لَگے، بیٚیہِ روز ترٛکڑٕ، ترٛکڑٕ روز۔ وَتھ لَگے۔ اَدٕ حظ۔ نیر، نیر، یا کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان، اَنُن یہِ وۄستہٕ تہٕ تیٚلہِ کَرو تٔمۍ سٕے سۭتۍ لفظہٕ ہَن، ہاں؟ اَدٕ حظ، بہٕ حظ یِمَے وٕنۍ تیٚلہِ، بہٕ اَنہٕ گۄڈٕ سُہ یوٗرۍ۔ نیر اَنُن وۄستہٕ۔ دَپُس، خۄجہِ صٲبَس سۭتۍ کَرو لفظہٕ ہَن۔ چھُنہ ٹھیٖک؟ ٹھیٖک حظ، اَدٕ کیٛاہ؟ لفظہٕ ہَن تھاوو کٔرِتھ، ژوٚٹ گژھِ آسٕنۍ ژور دۄہ برونٛٹھٕے تیار، گژھِ نا؟ نہ حظ، بیٚیہِ حظ ؤنۍزٮ۪س کَتھ ڈیٹَس پٮ۪ٹھ گٔژھ یہِ آسٕنۍ ژوٚٹ؟ ہے، 23 شامَنٕے۔ 23 شامَن۔ یِنہٕ حظ غلط کَرِ تہٕ پَتہٕ گژھِ مُشکِل۔ نہ، ہے، یہِ حظ چھُ دَپان ترٛکڑُے پَہَن وۄستہٕ۔ ہے ہے ہے، کَتھ رٔٹۍ زِ، کَتھ رٔٹۍ زِ مےٚ۔ کَتھ حظ رَٹَے، بہٕ حظ چھَس کھوژان، وۄنۍ ییٚلہِ دَپان چھِ، یہِ چھُ ترٛوٚش، وۄنۍ گوٚژھ نہٕ لڑٲے اَسہِ سۭتۍ تہِ ژٕ ووٚن پتہٕ۔ ہے، اَسہِ سۭتۍ کوٚتُے ژٕے لڑٲے؟ ٹھٔہرِ، کَرِ وۄنۍ تاب۔ کۄہَن کُلۍ چھُ توٚنٛدرٕ کھالُن، نٮ۪صٕف چھِ پھٕٹرٲومٕتۍ، نٮ۪صٕف چھِ چھٔکمٕتۍ۔ کَپٲرۍ کَپٲرۍ چھِ چھٔکمٕتۍ؟ شےٚ وَس لَگہِ ہَنَم۔ کَتہِ اوسُکھ؟ خۄجہِ صٲبُن۔ کیٛاہ کَرِ؟ آرڈر۔ کیٛاہ آرڈر چھُ؟ آرڈر، آرڈر۔ کیٛاہ آرڈر؟ کَتھ کٔرۍتَن سیوٚد۔ نوٚن کَتہِ کُن ژےٚ کوٚرمُت؟ ہے، اَصٕل، اَتھ کیٛاہ چھُ؟ پھٕٹرٲومٕتۍ چھِ نٮ۪صٕف۔ ہے، آرڈر۔ ژےٚ چھُے تھوٚومُت دُکان ییٚتی ترٛٲوِتھ، ژٕ آرڈرَس منٛز گوٚو سرٛان کَرنہِ۔ ہے، زان گٔے نہ بیزار۔ آرڈر، آرڈر، آرڈر۔ کُس آرڈر؟ خۄجہِ صٲبَس کُلچہِ دِنۍ، بیٚیہِ ژوٚٹ، ژوٚٹ۔ کُس کُلچہِ؟ دوٚپُن، وۄستہٕ اَنُن یوٗرۍ، ژٕ کَرَکھ پانَے لفظ تٔمِس سۭتۍ۔ اَدٕ ژٕ مےٚ ما وَن، ژٕ وَن کیٛاہ چھُ مےٚ یَلہٕ؟ یہِ کٔر تٔمی فون۔ گوٚو آرڈر؟ آ، آرڈر، خۄجہِ صٲبَس۔ آرڈر چھُ آرڈر ترٛووُن، پَکہٕ تیٚلہِ۔ پَکہٕ تیٚلہِ، سیٖما، ژیر گژھِ۔ لفظ کَرُن تٔمِس سۭتۍ۔ اَہَن حظ، کیٛاہ؟ مےٚ دوٚپمَس، یہِ وۄستہٕ کٔری پانَے لفظ۔ آ، ژٕ کُس لفظا کَران مےٚ بغٲر؟ بیٚیہِ کِہیٖنۍ نہٕ۔ پَکہٕ، ژیر گژھِ تیٚلہِ۔ مگر وۄستہٕ، لفظ ہسا کٔرۍزٮ۪س آیہِ، پَتہٕ چھُکھ مےٚ وَنان۔ ہتا، یہِ حظ چھُ خۄجَس سۭتۍ لفظ، کُنہِ چھِرا گِنٛدان حظ؟ مےٚ حظ چھِ نٮ۪ٹَن ژونٛگ دَزان۔